ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى وسلم، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн Элчанан, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадис дуьйцуш хьадогӀуш дар вай, каффараташ дуьйцуш дар вай. Боху ду, хьуна тӀера къинош дӀадохур долуш, е хьан Ӏибадатехь цхьа эшам балахь, и эшам меттахӀоттор болуш долу, цхьацца Ӏибадат хьахош дар. Уьш кхоъ вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхарниг вай дийцир, шолгӀаниг вай дийцир. Хьалхарниг хӀун дар? انتظار الصلاة بعد الصلاة. Хьан ламаз дина ваьлча, хьан цу тӀехь догӀуш долу ламаз лардеш, маьждиг чохь Деле воьхуш вахь сацар. ДӀаяьккхир и, дийцир вай, шолгӀаниг ламаза дуьззина хаза эцар, эца ма-деззара ламаз эцар, иза ламаз тӀехь латтар, иза дӀадан хӀума и дийцир вай. ТӀехь хьан кхоалгӀаниг ду вай дисна. Каффаратах долуш долу, хьан къинош хьуна тӀера дӀадохуш, хьан Ӏибадатехь болуш болу эшам меттахӀоттош долу Ӏибадатах кхоалгӀаниг ду نقل الأقدام إلى الجماعة. Маьждиге воьдуш бара. Маьждиге некъ. Цунах лаьцна дуьйцу ду, сийлахьчу АллахӀ Дала. Хьан маьждигаш дезар лойла, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала кху маьждигаш чохь Ӏибадаташ динчарех лойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀа шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь дойла вай. Хьан маьждигаш чохь Ӏибадат дар бахьана долуш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдина, массо хӀума билгалдина вайна. Малх тӀебалор, адам ша дерриге а 50 000 шарахь хьесап дӀа ца долуш, иза малхехь латтар. И ша берриге бохь вай бийцина бу. Вайна бевзаш бу и бохь. Хьан дегӀ, сан дегӀ, вай ша дерриш а цигахь хила дезаш ду. Амма бакъду вайна юкъахь цхьа нах тӀера бу, иза малх кӀелахь а боцуш, иза кхерам а боцуш, шайн цхьа а кхерам боцуш, цхьана а гӀайгӀане боцуш, ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш. Делан къинхетам кӀелахь хир бу уьш. Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш. Уьш багарбина, церан цхьацца Ӏибадаташ дагардина, муха хир бу уьш дуьнен чохь? ХӀара де хӀара Ӏибадат деш хир бу уьш, хӀара Ӏибадат деш хир бу уьш бохуш, церан Ӏибадаташ вайн Элчано дагардина. Царах дагардинчу Ӏибадат, цхьа Ӏибадат хӀун ду, и дӀаоьллина хир болуш болу чиркх санна, даима маьждиг чохь бу. Арабоккхуш бац иза, даима иштта маьждиг чохь бу иза. И чиркхах тардина аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, араваьлча юха чуволуш. Ламазна дӀавахча юха ламазе хьаволуш. Хьан маьждигехь хьайн дог тасаделла верг, и маьждигех тасавелла верг, иза Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву оцу халчу дийнахь. Цундела хьо хир вац моттахь, хьо чӀогӀа гӀалат ваьлла хьуна цу юкъахь, хьо а хир ву хьуна цигахь, со а хир ву хьуна цигахь, вай ша дерриш а эцкара долуш ду. Цундела эцу АллахӀан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хила, кхана догӀучу къематдийнахь а, къахьега маьждиге веача веллехь. Дийнахь цхьана ламазе веана а, эцу маьждиг чу а вахана, эцу чохь а ламаз дичи, эцарна юкъавогӀу хьо. Цундела къахьега дезаш вай, сутара хила дезаш вай, ойла еш вай, гӀайгӀа еш боху иза. ХӀунда аьлча вайна гур долуш ду иза. Цу тӀехь шеко яц. Цундела тахана вай долу къамел хӀун ду хьуна аьлчи, ламаз маьждигехь дар, маьждиге некъ бар, эцу маьждигехь дина хила долуш ламаз дозалла дуьйцур ду вай, вай дуккха дийцина ма-хиллара. Амма, иншааллахӀ, цхьа де догӀур ду, АллахӀ Дала и маьждигаш шу хаза дина, шу маьждиге схьалелаш, биизниллахӀ, АллахӀе доьху иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна массарна цхьатерра хьан маьждигаш хаза дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала кху чохь Ӏибадат дар хаза дойла. Оцу маьждиге некъ бар хьахийна Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге воьдуш гӀулч яккхар, шегиш яла некъ бар. Иштта хьал дина, хӀунда аьлчи, ахь маьждиге воьдуш араваьлчи, ахь йоккхуш хила йолуш хӀора гӀулч, иза инзаре йоккха хьуна ял йолуш, чӀогӀа йоккха са йоккхуш ахь йолу. Царах лаьцна цхьадолу белхаш билгалдохур ду вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟» Ша шуна цхьа дика Ӏибадат хьехий ша, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏибадат шу деш, оцу Ӏибадатах шу тасаделла мел ду, Дала шун гӀалаташ, шун динан ледарлонаш, шун цхьадолу къинош дӀа а дохур долуш, ялсаманехь даржехь шу ойбур долуш. Ялсаманехь шу даржехь ойбур долуш бохуш долуш ву, кхин цхьа маьӀна тӀетуху вайна. И хӀун ду? ХӀинца и Ӏибадат ахь дахь, хьо ялсамане чу гӀур ву боху ду иза. ХӀун хеташ? Хьо ялсамане чу Ӏибадат ду иза, хьуна тӀера къинош дӀадоху Ӏибадат ду иза, хьо ялсаманен даржанашкахь ойбуш долу Ӏибадат ду иза. Иштта Ӏибадат хьехий ша шуна, бах? Хьовсал аш. Ахча дала ца деза Ӏибадатан, къахьега ца деза ахь, хьацарш дагӀа ца деза ахь, гена некъ ба ца деза ахь, хьайн доьзалца, хьайн цӀахь болчаьрца Ӏадика йина ваха ца веза хьо. Делахь хьалоцур вуй те со, вуьйр вуй те со боху цхьа а кхерам бац хьуна. Ахь дан деза хӀун ду хьажахь, мел кӀезиг хӀума ду иза. Мел атта хӀума ду иза, атта хӀума дош хӀунда ца хета вайн? Атта хӀума дош хӀунда ца хета вайн? Хьовсал аш, Делера шун бах, ткъа асхьабаш бах, хӀай Делера шун, ма чӀогӀа дезара шайна иштта Ӏибадат. Хьан яхана хьуна Ӏибадат? Пайхамар бах тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إسباغ الوضوء على المكاره». Вай дӀадаханчу хутбангахь дийцина хила долуш, ламаз дуьззина эцар, ламаз кхоччуш эцар, «وكثرة الخطى إلى المساجد», маьждиге дукха некъ бар, тахана дуьйцург ду хӀара. Маьждиге дукха некъ бар. Мелла дукха ша гиш я, дукха некъ беза маьждиге. «وانتظار الصلاة بعد الصلاة». Ламаз динчул тӀаьхьа маьждиге вена кхин. Эца ма деззара ламаз эца, юха маьждиге некъ беш, маьждиге хьа а вена, юха эца маьждиг чохь ламаз дина, кхин тӀаьхьа тӀедогӀуш хила долуш ду ламаз тӀедаллалц иза маьждиг чохь сацар. ХӀун хеза, цхьаьний хьан ду иза? И боху аша бах, Аллахь Дала шу къинош дӀа а догӀур ду шуна, иштта шу мел ду, эс Ӏибадатах шу тасделла мел ду, Дала шу ялсманин чу а дахийтина, шу даржанашкахь ойбур ду шуна. Хала ду иза? Хьо мукъа волчарна меллаша ара а валий, хаза ламаз а эций, кхо а дозалла хьаоьцу ахь. Хаза дуьззина ламаз а эций, гӀаш меллаша волавелла хьан маьждиге схьа а вогӀий, ламаз а дой, и ламаз дина деш, кхин цхьа ламаз тӀедаллалц и чохь хьо сецчи, и кхо а дозалла хьаэций ахь. Каффараташ ду хьуна, хьуна къинош дӀахьийгаш, дӀадохуш ду хьуна цо. Хьан даржанашкахь хьо ойбуш ву хьуна, хьо ялсмане чу вахар бахьанашкахь цхьа бахьана хьалаэций ахь. Цхьаьнне ахча дала ца деза, цхьа кхерам бац хьуна, цхьа бохам бац хьуна. Аллаху акбар. Ма комаьрша ву вайн сийлахь волу Аллахь Дела. Ма къинхетаме ву Аллахь Дела. ШолгӀа цу дозалла: «كل خطوة تكتب بها حسنة وتحط بها سيئة». ХӀора ахь яьккхина йолу шо гӀулч, хьайн цхьа ког баьккхи ахь. Юха шолгӀа ког баьккхи ахь, юха хӀара ког баьккхи, хьан вогӀуш ма ву хьо, некъ беш хьан вогӀуш ву хьо. Ахьа цхьа гӀулч яьккхичи, Дала цхьа дика яздеш ду хьуна. Юха шолгӀа гӀулч йоккхучу хенахь, Дала цхьа къа дӀадоккхуш ду хьуна. Муха хета хьуна? Ткъа 500 метр генахь ву хьо. 800 шаг, 800 шаг, 900 шаг йоккхур ю ахь. Ойла е, хьайна и мел къинош охьадолуш ду хьайна. Мел диканаш яздеш ду хьайна. Юха эцу чу кхаьчча хенахь, эцу чохь волчу хенахь кхин тӀе а оьший, вуно юха хӀонс эцна Ӏа вуьйш ву хьо цхьа ламазе хьавеъча. Пайхамар бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من تطهر في بيته», шен цӀахь ламаз эцна. Шен цӀахь ламаз эцна, маьждигехь эца ца мега те иза? Шен цӀахь ламаз эцна араваьлларг хӀунда аьлла те Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хаттар даьллачунна жоп. Эца маьждиге вогӀучу замангахь тӀехь хьан карахь ламаз хилийтар. Эцу хӀун хьан дуй? Вай дӀадаханчу хутбангахь ма дийцира, карахь ламаз латтар, оьцунний а динна ял йо. Цуьнан дозаллаш дийцира вай, и ламаз карахь долуш хьо велчи, ирсе тӀаьхье йолуш вала бахьана ду хьуна. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммат, бусулба нах, мелла а церан ламаз карахь хилийтархьама, шен цӀахь ламаз эцна аравелира иза, юха араваьлчи, иза муьлхха цхьа маьждиг хьа а лаьцна, эца маьждиге новкъа ваьлла дӀавоьдуш ву иза. Дала шена тӀедиллина хила долуш ду фард ламаз кхочушдар бахьана аьлла, ара а ваьлла дӀавоьдуш ву иза. Ахбар йолуш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо цхьа гӀулч яьккхичи, цхьа къа дӀадоккхуш, шолгӀа гӀулч яьккхичи, ялсаманехь цхьана даржехь хьалаойбуш. Иштта дӀавогӀу иза. Муха хета? Мел ду цара йоккху? Кхечу хьадисехь: «ДӀа-схьа вогӀучу хенахь иза ял хир ю хьуна», аьлла. Муха хета? ДӀавоьдучу хенахь иза ял хир ю хьуна. Цундела оццул боккха-боккха бу маьждиге вуьйлуш некъ бан. Иштта эца жамаӀате вахар, эца маьждиге вахар дозаллашах ду хьуна, кхана долчу къематдийнахь хьо, со, вай ша дерриге а суьрт тӀехь дехьадовла дезаш ду, вай бусалба вежарий. Вай пайхамар тӀехь дехьавала везаш ву цхьа. Вай пайхамар дехьавала везаш хилчи, хьо, со юкъара вер вац ма хаьа. Хьо вер ву со вай дерриге а дехьа довла дезаш. ТӀера цхьаннахьа чу йогар болуш, оцу бухахь жоьжахати. Аллах Дала тӀайх дехьа довла вай, бусалба вежарий. Валлахьи, бусалба дегаш цхьа шийгахь шеко хила йиш йоцуш, вай теша дезаш хила долуш долу хӀума ду шуна и сират. Оцунна вай дехьа довла дезар. Бода хир бу цигахь, хаза дехьа санна Ӏаьржа хир ю цигахь. Бухахь чӀогӀа жоьжахати хир ю, вай хьалха дийцира, оцу бухахь хьо жӀаьлеш хир ду аьлла, хьуна хьо чу вожо гӀерташ, хьуна и ю тӀетосуш хир ю, крючокаш туьллуш, мӀараш туьллуш, хьо чу вожо гӀерташ. Жоьжахатин жӀаьлеш хир ду. Оцу тӀехула дехьа вала везаш ву вай дерриге. Оцу тӀехула дехьа довлучу хенахь серло езар ю боху, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахадара, чӀогӀа хьан коьртана чо санна дуткъа ду и тӀай. Тур санна ира хир ду и тӀай бохуш дийцина иза. Делахь Дала шен лууш волчунна паргӀат дина, маьрша а дина, Дала шен лууш волчу дехьа воккхур ву цунна. Оцу дийнахь серло езар ю хьуна. Оцу дийнахь фонарик хир яц хьуна, я прожектор хир яц хьуна, ма хир яц хьуна, оцу дийнахь ву вай. Оцу дийнахь хьуна серло, хьан ког мича буьллу хьуна гойтуш ерг, иза ахь тахана дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏибадат дуй, иза ду хила долуш долу. Ӏибадат ахь дика мел дий, Ӏибадат ахь дукха мел дий, кхана долчу къематдийнахь хьан нур сирла хир долуш. Пайхамар хьан вина иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И нур хилийта аса хӀун дийр дара те, делахь, сират тӀе дехьа вала везаш со хилча, хӀинца а дуьйна кечам бан безаш ма дай вай, кечам бан даьхкина ма дай вай оцу балхах. Юха ялсамане чу даха кечам бан даьхкина ма ду вай хьай. Ас хӀун де аьлча, Пайхамара жоп делла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданашкахь маьждиг ю. بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Боданашкахь маьждигашка лелаш хила болуш болчу нахана кхаънаш бахалаш, царна кхана долуш къематдийнахь дуьззина нур хир ду аьлла. И нур хьайн дезахь, меттахь маьждигаш йолуш ду хьуна, къахьега дезар, бусалба вежарий. Иштта йоккха ял ю жамаӀатехь ламаз дан, шен 25 а, 27-зза а деза ду иза, ахь цӀахь дина хила долуш долчу ламазелла а, тӀаккха эцциге воьдуш а, ахь боданашкахь вахар иза шен дозалла ду цунна. Ахьа, элахь. Иза жамаӀате ца воьдуш, цигахь и 25-зза дина санна ял хуьлу боху, я боху, иза цӀахь дийр ду аса и 25-зза аьлла, пхьуьйра ламазан чохь ву хьо. Делахь и пхьуьйра ламаз хьайн цӀахь 25-зза дин, хьайна далур яц хьажа иза. Хьуна и далур яц. Цундела, вара а вахана, цхьа 15 минот ма яьккхина, 20 минот яц, тӀехвоьжча чу а веана, ламаз дичи, 25-зза, 27-зза ламаз дина санна ял хуьлу. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, жамаӀатехь дина хила долуш долу ламаз, цо шен цӀахь динчу ламазелла а, вайшимма цӀахь динчу ламазелла а, цо шен базарахь, балхахь, новкъахь дина хила долуш долу ламазелла а, 25-зза, 27-зза деза ду хьуна алар хӀун гойту, ахь хьайн цӀахь дина хила долуш долу ламазелла а чӀогӀа деза хилар гойту, ахь маьждигехь жамаӀатехь дина хила долуш долу ламаз. ХӀокхахь дуьйцург маьждигехь дина хила долуш долу жамаӀат ламаз ду шуна. Ахь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша хаза эца ма деззара ламаз эций. Хаза ша хаза бехьа царна ара а дойла. Эта ламазе даха Ӏалашо и бен, Ӏалашо йоцуш, Делан дуьхьа. И фард ламаз хаза дан ма деззара. Ша хьан кхайкхинчохь, азан дитчиге дӀа а вахана, и ламаз дийр ду-кх аса аьлла хаза ниет а, хьо араваьллачу хенахь, ахь гӀулч йоккхур ма яц хьуна, ахь хӀора яьккхина йолу гӀулч цӀарах Аллах Дала цхьана даржехь ялсаманехь хьо айина а бен, юха ахь цхьа гӀулч йоккхур ма яц хьуна, Дала хьуна и цхьа къа тӀера даьккхина а бен, حتى يدخل المسجد, эта маьждиге чу валлалц и ял хьан оьшу хьан ву хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, маьждигаш ду, алхьамдулиллахӀ, шорта, делахь даьсса ду шуна уьш. Жима дӀадуьйлалойн шу, марзлур ду шу. Бала ду, агӀон вала а лаьа, мало ю, кӀадвелларг хуьлу, дог ца догӀург хуьлу, марзло. ХӀара дегӀ цхьа жима марздан дезаш ду шуна. ХӀара марздан дечи хьо дегӀана раздала лаьа хьуна. Яа-мала лаьа хьуна, раздала лаьа хьуна, ахьа дӀадижа лаьа хьуна. Кхин бийр а хьуна лага вахьуна, цхьа хьуна маслахь хи дерг хӀума дойтур долуш дац. Хьо йина дӀа а гӀоьртина, дегӀа эхь бохучун, тӀе а далийна, эхь бохучун марздан дезаш ду хӀара дегӀ. Хьо марз ма веллинехь, тӀаккха маьждиге ца вахча, хьо мегар волуш вац. Аллах Дала хаза дойла вайн хӀара маьждигехь Ӏибадат дан, жамаӀате эхар. Иштта маьждиге эхар дуккха а ду шуна дозаллаш. Цхьа кӀеззиг дерг хьахийла вай. Иза маьждиге вахар пайданаш яха, хьан дегӀан пайданаш яха, иза уьш хьахийча, хьан дегӀана боккха пайда бу, хьуьйра ламазе вахар, кхечу ламазе вахар, гӀаш волавелла хьан вахар. Къаьсттина хьан дагана чӀогӀа доккха пайда бу эца хьуьйри ламазе вахарехьа, чӀогӀа боккха пайда бу цигахь. Хьуьйри хьала а гӀеттина, хаза эца ма деза ламаз эца, жамаӀате вахар пайданаш ма, цхьана Ӏелам стаг буьйцуш вайна хан дуьхьал яц. Оццу чӀогӀа хьан дегӀан могушаллин доккха беркат ду, эца Ӏибадатан хьала а гӀеттина хьо волавелла вахар. Иштта ца жамаӀате хьо эхарца, маьждиге хьо оьхуш хилар пайданаш, я пайда хӀун бу? Эццахь хьай бусалба вежарий бойза хьуна, эццахь гергарлонаш тасалахь. Мухечуьра. Цул тӀаьхьа, и тӀехь бохуш болу пайданаш, пайда хӀун бу хьуна аьлча, иза хьайн дахар низаме хӀоттарахь. Ламаз хьайн хен до ахь. Хетам, ламаз хьайн хен до ахь, массо а хӀума хьан низаме дӀахӀуттахь. Порядок хуьлу хьайн дахарехь. Хьан расписание кхе-кхе дӀанисло. И хенаш ларъеш, пхи хан жамаӀат деш, хьо сема волуш хилча, делкъал сахьт даьлча хьала а ца гӀитталуш, и Ӏуьйрламаз тила а тилуьйтий, юха и делкъаламаз тилуш ца тилуш синцане Ӏуьйрламаз юхкуш деш хьажа мел ду боху аьлча. Делкъалца гӀитталуш да дац. ХӀунда дац? Вай буьйсанна дӀабуьйшуш доцу. Шен хьалххе дӀавижа веза, ша Ӏилма Ӏамош вацахь, я ша волчу веана хьаша да вацахь, шен хен дӀавижа веза стаг лар а стаг. Тахана вайгахь йолуш интернет ву, электроник ву, массо а низам ду вайна вай. Массо а низам ду вайна вай, хьо ца хилла, ца ма хьийзаш нагахь санна хьайн цанаха, цхьа а зе хуьлуш дац хьо моттахь, хьо галваьлла хьуна, хьан дегӀан, хьан могушаллин, хьан психикан, хьан бӀаьрсин, хьан нехан санна могушалла ала кеш ву хьо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀара дегӀ муха кхоьллина ду? Ӏаьржа ма елла дӀадуьйш, серла ма яьлла хьасамадолуш кхоьллина ду. И дерриге Дала хӀокху тӀедаме чу дегӀан низам, а дерриге низам догӀуш ву хьан дегӀ. Цундела тӀаккха вайн онкологи хуьлу, кхин а хуьлу, кхин а хуьлу, массо а хӀума хуьлу. АллахӀ Дала могушаллаш лойла. Иштта хьан дегӀ могушалла дӀаяла, хьан дегӀ тӀехъаьлла хилар, тӀаккха иштта дуккха пайданаш бу цигахь. Ламазе лелаш хила волуш волчунна кхин а тӀе пайданаш, хӀун пайда бу хьуна аьлча, ша ламазе воьдучохь мелла хьалха ваха хьажал. Ша новкъа воьдучу хенахь, шен ницкъ кхочу барамехь гӀаш ваха хьажал, гӀаш вахар, цуьнан дозалла вай дийцина дела. ТӀаккха новкъа воьдучу хенахь паргӀат вахар, ша воьдучу хенахь, ша ламазан ара а ваьлла, маьждиге воьдучу хенахь доӀанаш дар. ХӀунда аьлча эцца ахь дина хила долуш долу доӀанаш Дала жоп луш долу. ДоӀанаш деха хьайна, могушалла деха хьайна, беркат деха хьайна, доьзал беркате бар деха хьайна. Массо а хьайна дезза деха, ялсамане деха хьайна. Цундела эцца ахь дина хила долу доӀанашна Дала хьуна жоп луш, хӀунда аьлча Делан дуьхьа, Делан некъа тӀехь араваьлла хьо волу дела Дала хьуна жоп луш хьуна. Иштта, хьо иштта ламазе воьдучу хенахь, гӀулч массаза яккха, хӀора гӀулч массаза яккха, Дала хьо ялсамане даржехь ойбуш хилар, Дала хьайна тӀе къинош дӀадохуш хилар, Дала хьайна цхьацца диканаш яздеш хилар, и дага а доуьйтуш, эцна воккха а вуьйш. АлхьамдулиллахӀ бохуш, Дала хьо гӀатта варна, Далла хастам беш, иштта маьждиге воьдура хьо. АллахӀ Дала эцца маьждигашка дуккха некъ бинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله». فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Баккъала а маьждигаш дендо, маьждигаш дендо аьлла, эццахь Ӏибадат дарций, эцца маьждиган оьшуш хила долуш долу хӀуманна сом даларций, и маьждиг цӀена латтарций, массо а маьждиган мел тасаделла хила долуш хӀума юкъадогӀур ду, царна юьххьехь уггаре хьалха, тӀаккха эцца маьждиге Ӏибадат дар а дохуш. Цундела и маьждигаш дийна латтош берш муьлш бу бахара? Баккъала шайн ийман, шайн ийман динарш бу шуна. Къематдийнах баккъала тешаш берш бу шуна. Ламазаш дийраш, закаташ луш, сагӀанаш дохуш, комаьрша нах бу шуна. Шех цхьанах кхоьруш берш бу шуна уьш. Уьш ерг ду шуна нийсонан тӀехь. Уьш нийсонан тӀехь бу шуна баха. Сийлахьчу АллахӀ Дала, царна хьаэцарг нийсонан тӀехь бу шуна, шена тӀе бохуш долу бу шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду шен цхьаъ винчарах дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен хьакъ ма ду Ӏибадат динчарах дойла, шен дикачу а, цӀеначу а лайшах дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша реза воцуш хила долуш долу, вайгахь йолуш цхьацца ледарлонаш, вайгахь долуш хила долуш цхьацца къинош АллахӀ Дала вайна товфикъ делла, царах тоба а дайтина, и къинош дӀадохийла вайх. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша реза мел воцчунах цӀандойла вай, хьай бусалба вежарий. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور.